Condong di mato, alah den turik di ai tali, jantuang nan di gaduanyo. Sayanglah lamo basangkuik pauik jo waek ka adiak di mata lataknyo. Alah, alah. Jadi, sarancak e umua bara awak andak babini? Kalau untuk ideal babini zaman-zaman kini ko, yang umua 61. Dakek-dakek ka mati. Dakek-dakek ka pai, wak. Baa kok bisa begitu? Sabab awak ko panek mancari pitih, pitih nan cari ko untuak bini. Pueh-pueh lah masih mudo. Ah, gadang anak, bini juo nan kana. Bini awak nan Gadang anak awak jo bini, anu, bini awak dah kana anak-anak. Nan awak? Nan teleponnyo ka awak. Ah, "Halo, Pa. Ado Mama?" Ah, Mama ni telepon. Kirim pitih ka Mama yo. Kirim ka Mama je, Bos. Iyo, iyo. Awak waktu masih mudo, masih di tagok, dapek pitih, awak agiah bini awak kan. Kiro lah gaek awak, anak awak magiah pitih ka bini awak juo, yo. Ah, iyolah, santai. Duo kali kanai, Duo kali kanai. Jadi, untuak nan mudo-mudo, Jadi, untuak nan mudo-mudo, kalau alun mapan jangan ini, payah ini, yo, kan. Biasa salah. Dulu, wak, kalau awak sorang dulu dapek pitih, wak, misalnya karajo bagaji, ya sudah sanang, tentu awak tu sorang. Apalagi kalau awak sorang, mulai ke sini, wak, tu, wak, siap. Dan membeli HP rancak, rancak. Kan sajak babini, wak, HP iko. Itu HP cek, dah. Itu HP buruak. Pecah doh. Pecah lo. Ah, dapek awak bali tarompa, tarompa Indian, ya. Kan tu Indian. Ah, kini tarompa kabau tu, kan? Ini tarompa sandal kabau gitu. Nah, cuman Jadi rancak, Bang? Yang paling parah, Bang. Nah, sarawa dalam wak dak taganti dah. Sekali setahun belinyo, buat lain-lain. Hing, dek. Pak. Nanti menjadi contoh. Jadi, lamak e? Lamaknyo babini pertamo, tak, satu, awak lah punyo rumah. Yang kaduo, awak lah punyo oto. Yang katigo, awak lah bakarajo, bagaji 20 juta sebulan. Betul. Yang keempat, ya kan, lah cukup sebenarnya tu baru babini. Kok dak cukuik sarat nan ampek tu, jan. Marasai. Marasai, picayo lah. Marasai. Marasai. Jadi, tapetai-petai langkah itu dia. Kan sebenarnya ajaran salah. Ya. Tapi itu nan awak alami. Panjang. Ya kan? Tibo di tampek karajo, awak kanai berang dek Bos. Nah. Tibo di rumah kanai berang dek bini. Tibo kanai berang, ayo banyak kanai berang, awak. Itulah. Kalau pitih awak tapakai dinyo, ndak utang, Bang. Kalau pitih awak tapakai dinyo, ndak utang. Cubo pitihnyo pakai awak, utang, utang. Utang, takana nyo. Uda, nyo, iyo, saratuih bali dah. Nyo tanyo ka awak. Oh, iyo. Padahal sabananyo salamo ko awak agiah pitih ka inyo, nyo ndak takana nyo. Nah, pitih awak, pitihnyo, pitihnyo, pitihnyo. Iyo, waktu itu parasaian awak laki-laki, kan. Kok awak bali kursi, bali P3, ya. Kursinyo, tapi tidaknyo. Tidaknyo. Nah, tibo dinyo mambali punyo inyo, yo. Inyo, inyo, yo. Makonyo kursi tu inyo, indak inyo, inyo, inyo. Ya. Jadi, pasannyo baa rancak? Jadi, pasannyo, yo, kok nak ini rancak lah. Yo, agak-agak saketek lah. Saketek mati. Dan hampir-hampir lah ka pai, iyo, ni, Pak. Ah, tu lah, yo. Daun muda, cuy. Yo. Sampai lah, sampai urang paling lamo umur urang tu 75. Iya. Urang Indonesia. Jadi, diagak-agak lah. Agak-agak. Agak-agak 3 tahun lewat ka pai. Agak-agak 5 tahun lewat ka pai. Cocok, pareso ka dokter, 3 hari pai. Sudah urang tanyo, "Ko anak baa tu kecek?" Anak tu kecil tu lah, banyak lah tinggal. Ka pai, ko kecek awak tu. Itu tu, Malaysia. Tinggal mampir sajo. Tinggal mampir sajo. Jadi, sarannyo baa rancak e, Bang? Baa sarannyo rancak e? Ka nan mudo-mudo. Kalau ka nan mudo-mudo sabalumnyo babini. Ah, partamo, saran-saran untuak nan mudo sabalum babini, carilah pitih agak banyak dulu. Cari pitih agak banyak dulu. Ni taragak juo babini. Lah banyak, beko lah dulu. Lah bapitih, ah, sanang urang gaek awak tu nan partamo sakali tu. Urang gaek awak, awak sanang. Awak buek urang gaek awak rumah, awak naiak hajian urang gaek awak. Alah cukuik suronyo tu, kaluarga tu lah cukuik suronyo tu, babini lah, wak. Jadi, kalau tasasak, baa carito? Kalau tasasak, sabun banyak. Manfaatkan sajolah itu semaksimal mungkin. Jan masuakan ka vlog Mak Ben. Sasek tu. Yo, tetek. Nah, jomplok bayu. Makan sate pado bali kambiang tu. Jadi, kecek urang rancaklah makan sate daripado bali kambiang, yo. Bali kambiang maha. Kambiang tu jawek sadaruik. Rumpuik maha. Rumpuik maha. Kalau sate bisa makan, campakan lidinyo. Yo. Taragak bali ciek, bali lai. Kalau kambiang ciyo, kambiang lah. Ciyo, kambiang. Rumpuik tu kambiang. Tampek mandi buliah banyak, tapian jan dialiah. Ha. Serius 1% sasek. Kau jarang bisa tadi apa? Jadi, indak sado yang perlu didanga dari Bang Petra. Jan, Bang, masuakan ka vlog, bahayo, Bang. Itu masuak, Bang. Jadi inilah hal yang tidak penting lainnya. Panjang. Sabananyo carito-carito sabananyo mana memang bagus tu. Cuman kan ndak bisa masuak ka YouTube awak do. Beko nyo datang induak-induak kasado, demo. Di maleh anak laki-laki babini. Maleh urang babini. Tanyo nak gadih urang. Lah nak gadih tadi, iyo lo dek pastilah. Laki-laki umua 61 umua. Sia ka mangawannyo. Kan? Tuo lah. Ini program pemerintah babini ko kan. Kalau dapek tu umua-umua 24, ya kan, untuak padusi 24, laki-laki 27, itu sadang elok. Ya kan? Tapi keadaan ekonomi kita yang morat-marit pada saat ini ko ndak mungkin seperti itu. Sampai kau nak 37 umua nyo ndak karajo. Tu baa ka dapek bini. Yo, bini kan bini kanai agiah makan. Nah, awak payah awak lai makan. Ha, ya kan? Jadi, karano awak babini tu memang tanggung jawab tu besar dunia dan akhirat. Ya kan? Kalaupun ndak babini, awak bukan umat Nabi Muhammad awak tu. Harus wajib babini tu. Bagi nan mampu. Tapi, kalau awak babini tu berarti satangah agamo lah awak jalani, itu untuangnyo. Itu untuang. Tapi satangah lai, yo ampun rasonyo. Satangah payah awak. Ndak namuah habih-habih lai. Dulu awak iduik surang. Lah babini baduo. Tigo lo anak, ampek urang kanai iduik. Karajo ndak ado, baa ka babini? Duo lo pos. Ha, duo lo pos lah magalang. Tangga sarawa lai. Ciek pos ampek anak. Ciek pos ampek. Ado lah duo pos salapan. Ndak, tapi kalau untuak abang jadi anggota dewan cocok. Batua. Kalau punyo pos ampek cocok. Ha. Ciek pos punyo anak limo. Ha, kali ampek, lah 20, lah 20 urang milih abang jadi anggota DPR. 20 tu lah ka sampai tu. Ha, kalau duduak jadi anggota. Indak, nan sanak bini awak tu milih lo. Iyo, iyo. Nan sanak, tetangga sabalah rumah, dakek bini awak tu milih lo. Iyo, paling banyak, lewat mah. Paling banyak agak 310 urang. Yo. Kalinyo ampek urang posnyo. Iyo. Ha, bayang sajolah. 600. Duduak jadi anggota dewan di kabupaten kini 3.500 suaro. 3.500. Babini awak tiok daerah. Buek pos tu di tiok daerah, jan di ciek daerah. Yo. Ha. Kalau ciek daerah, awak babini mungkin agak rugi, rugi awak daerah. Ha. Rugi awak. Jadi, yo, ampek pos kan, yo ampek daerah lo. Ampek daerah. Ha, tu manang awak mah. Manang awak kalau jadi anggota dewan. Jadi takah tu trik and intrik dalam kahidupan ko dunsanak kasadonyo. Itu nasihat yang tidak penting dari kami basamo. Memang fakta. Walaupun mangecek bodoh-bodoh, tapi memang tu batua terjadi. Iyo. Baru, Pan. Batua terjadi. Baik, sahabat kasadonyo, jan diambiak ati garah kami, iko garah samo jo garah di palanta, paisi wakatu, paubek rusuah untuak bagalak-galak. Semoga garah palanta kami ini mambuek dunsanak taribur sadonyo. Ambiak yang baiknyo, buang yang buruknyo. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Condong di mato, alah den turik di ai tali. Tuhan nan digaduahnyo, sayanglah lamo.